Oh, iwak apa, apa sih? Iyo, cantik ikan ini. Eh, cak ikan itu baung e, anak baung e? Kalau itu nih baung. Dari Amazon. Nah, itu baung Amazonnya. Oh, cak itu. Baung Amazon. Baung Amazon. Ya Allah, geng, banyak baung Amazon, geng. Lagi di sini Amazon. Kalau sekali ketemu, apa itu harganya? Berapa nih ini? Ini caknya lebih mudah hidup dak yang ini? Iya, lama, udah mati-mati caknya mau ditaruh. Yang kecil-kecil aja? Oh. Jarang loh ikan ini. Atau kadang kan ikan-ikan itu dari Amazon. Tapi harus pakai oksigen dak, Kak, e? Kalau tidak pula, asalkan tempat dia luas dan padat. Kalau kita kan padat. Iya. Caknya tidak mudah mati tu, e. Iyo, caknyo lebih enak melihara. Mantak juga dak? Mantak juga dak? Idak. Idak. Bahasa kau. Mantak. Kau ikan patin. Iya, kan cak patin cak itu kan. Ini karena sepat apa? Sepat pentangor. Itu sepat Bogor. Sepat Bogor. Paling bawah sepat rilis, dia dulu merah. Kalau sepat dahlia itu. Nah, kau dak nge-vlog, Bang? Paling bawah. Nah, ini kan ini banyak di dusun kami. Ini, ya, dusun kau ada ikan ini. Kalau kapir gitu jarang warna merah siripnyo. Ini ikan seluang, e? Itu pintel yang panjang. Seluang yang kecil. Banyak yang macam-macam ya, mirip memang ya. Mirip memang kan? Ini mirip ikan yang hitam ini. Gabus ini. Indah ini. Itu bukan toman itu. Toman. Ikan toman kayak. Ah, itu bujuk, kalau kan si toman lain lagi dia. Bujuk, oh, cupang iya. Kan cupang, cupang kosong. Beda server ya. Oh, bagus. Ini nah bagus ikan ini nah. Mas koki. Banyak jenis ya. Ini bahan cantik. Ini dak pakai oksigen ya, pakai. Hah? Dia tahu dah. Oh iya. Oh, jadi paham. Berarti ngajak Andre be kalau aku ada akuarium kagek ini. Ye, Ndre, e, kito sini lagi dak kagek. Nah, ini bagus nah, ada apa namanya ini nah? Sudah, bawa balik, bawa balik. Main ikan jadi Kak Sai. Bukan, bukan ini nah, ikan apa ini nah? Ikan hantu. Ikan hantu namanya. Go. Saya. Oh, kan. Ngapa jadi nge-vlog e ke sini? Bukan nge-vlog ke sini namanya, buat video bae. Oh, itu nah ikan lohan itu, mahal itu. Galak aku. Lemon, lemon. Dan lupa balik agak Kagek Reza, kalau pengen dada tak beli apa kau, Za? Aja lah, weh. Oh, ini nah, ikan ini nah. Reza, ini nah. Sudah aku. Sak nian. Iye sak nian nah. Uh. Uh. Wah, bagus, cantik. Nop, ini, Nop, yang mahal, Nop. Nah, ini banyak di sungai kami. Yang cak ini banyak, Nop, di sungai, Nop. Makan. Iyo, banyak di sungai kami tuh, di Ancol tuh. Di Ancol tuh, Bang. Ini. Lah ada cayon. Kenapa kami tidak dapat kemarin? Kan masih surut airnyo. Sana lagi kita. Ayo. Beda tempat balik yuk. Oh, sudah kagek bisa. Hai, guys. Nah, guys, yang nak beli ikan di mano, Bu, ini, Bu? Pak Jo, Pak Jo. Yang nak beli ikan di Sekojo. Di rumah ibu apa nih, Bu? Hah? Bapak Wenge. Nah, Bapak Wenge, murah-murah, guys. Kami dapat bonus juga nah. Nah, ini vlogger, YouTuber kito nomor satu Palembang sekarang, guys. Boronglah semua. Lihat, guys, no, banyak kan ikan. Nah, ini lebih, ini penangkaran, jadi dia murah, guys, murah, murah sangat. Ikan apa be ado di sini. Ikan moli balon, moli balon, mas koki, koi. Pokoknyo ikan-ikan seluruh Afrika ado di sini, guys, tenang bae. Nah, ini penangkarannya. Beda motif itu. Uh, besak-besak ini, guys. Beda jenis dia. Zak, Zak. Ini, Zak, besak-besak nah. Dia sudah lihat tadi. Lain pula. Waktu ke tengah sana lagi nah. Hati-hati rokok. Nah, kalau nak beli ikan hias di sini, guys, banyak, dan memang mereka usaha masyarakatnya ikan hias semua. Seluruh jenis-jenis ikan untuk aquascape ada di sini. Di sini ada ikan Amazon. Amazon. Wow, bagus kan? Ini kami beli, guys, beli tiga, bonus satu. Ini putih-putih, kenapa ya? Masya Allah, guys. Anak-anakannya kayak ini. Awas nyampak, bro. Wih. Dak kate aku. Taruhnya di bak. Iya. Oleh-oleh kalpan dah kan. Iya. Iya. Dah, jadilah, guys.